Bia, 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 yɔla. Ɛkɛ, mekɛ ne anu, tuma ɛnwonlɛ, ye ɛzielɛ, ɔ nee ye ɛdulɛ gyima ne, ɛnɛ yɛɛ le ye awieleɛ ɔ. Yɛnwo, yɛazie, ɛnɛ le kenle nsa mɔɔ yɛba yɛadu la. Na yɛbala alɔvolɛ mɔɔ bɛgua platform ne azo la, yɛbala ko biala ase kɛ yɛfa yɛto zo a. Ɛdawɔ mɔɔ bɔ zuma ɛlɛba adoa platform la, saa ɛnwu zɛhae boni kɛ, yɛbazɛlɛ wɔ kɛ ɛba subscribe, na wɔa like, na kɛ wɔa share, na maa yɛanyia bie, yɛanzɔ ne, yɛabie, yɛabie yɛlɔwa. Ɛnɛ yɛ nee nrenyia Egya Benle Nzema yɛɛ lua. Yɛzie tuma ɛhye la, ɛnɛ le kenle nsa, na yɛba yɛadu, yɛanlea deɛ holɛ ko mɔɔ zɛhae ne tuma mɔɔ yɛzie la ɛhye la. Egya Nzema, maa yɛhɔ azule ne anu, na yɛanlea debie mɔɔ tuma ne mɔɔ yɛzie la ɔbahye la. Bɛdoa yɛ na bɛnlea mɔɔ bɛzie la. Yɛ nee bɛ lua.